Be ni amɛyaa fɛɛ, belɛ oblahii kɛ oblayei kɛ gbekɛbii lɛ fɛɛ nyiɛ amɛsɛɛ amɛmiiwo amɛyi kɛyashi amɛsɛɛ laaje. Mɛi komɛi anɔ ji gbɛ akle wɔfee lɛ pɛ, wɔshwie hiɛ ashi pɛ, wɔko hu ni awie wɔteŋ mɔ ko he ekoŋŋ. Jetsɛremɔ nɔ Shɔ, Akwete Akwa ŋɔ shwie nɔ kɛtee Tsui yɛ Osɔfo Wayo ŋɔɔ ni eyabɔ lɛ amaniɛ fɛɛ, kɛjɛ bɔ ni Naatɛ Bruku hao lɛ, ni eŋa kɛ ebii kwɛ amɛhe amɛwo sane lɛ mli, ni amɛbadamɔ eshinaa shi, ni amɛjɔɔ lɛ kasaŋtsui leebi leebi jenamɔ kɛyashi nɔ ni Kɔleki kɛba nɛɛ nɔ. Bɔ ni Maku tsɔ fee lɛ, ni no sɛɛ ni eyabɔ maŋtsɛ kɛ asafoatsɛ amaniɛ, ni atsɛ lɛ kpee yɛ maŋtsɛ we, ni akojo kwraa ni abu lɛ fɔ. Bɔ ni maŋtsɛ kɛɛ esamɔ ni afɛɔ lajɔ ashwie ehiɛ. Tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa hiɛ amaniɛ bɔɔ nɔŋŋ, ni Osɔfo Wayo tsu ayatsɛ Osɔfo Kwame kɛba ebanu kɛ etoi nɔ ni enyɛmi Naatɛ Bruku feɔ tsɔɔlɔi lɛ, titri lɛ tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa, yɛ Kakapɛmpɛm. Be ni skul nɔkwɛlɔ lɛ bɔ amaniɛ lɛ ta, osɔfoi enyɔ fɛɛ hiŋmɛii miije nu, tamɔ mɛi ni abakɛɛ amɛ amɛnyɛ gbele pɛ. Amaniɛ bɔɔ kɛ naagbee lɛ, Osɔfo Wayo kɛɛ: Nyɛ nɔŋŋ pɛ mitu nitsumɔ miwo Osɔfo Kwame dɛŋ. Abaha mi hejɔɔmɔ wolo. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ lɛ, ekwɛɔ asafo lɛ kɛ skul nitsumɔ fɛɛ nɔ. No hewɔ lɛ, wɔ leebi lɛ, ekɛ bo baaya akrowa, koni eyakwɛ ni esaa nɔ fɛɛ nɔ. Otsui hu akaye akɛ ni efee enyɛmi lɛ hewɔ lɛ, ebaaye sane lɛ eha lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, Soo leebi lɛ, Osɔfo Kwame kɛ tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa ku sɛɛ kɛtee Kakapɛmpɛm ekoŋŋ. Skul nɔkwɛlɔ Akwete Akwa tee ewe, ni Osɔfo Kwame hu tee enyɛmi Naatɛ Bruku ŋɔɔ. Osɔfo Kwame yato shi nɔŋŋ ni eha atsu ayatsɛ asafo nukpai lɛ kɛbaha lɛ, kɛ onukpai krokomɛi kɛfata asafo nukpai lɛ ahe. Aje kpee lɛ shishi aaafee shwane ŋmlɛ 1 mli yɛ asafo nɔkwɛlɔ Naatɛ Bruku asa nɔ. Mɛi ni ba kpee lɛ nɛ: Osɔfo Kwame ni ji asafo lɛ nɔkwɛlɔ diɛŋtsɛ, lɛ efee ablogwatsɛ kɛha kpee lɛ. Tsɔɔlɔ Naatɛ Bruku ni kwɛɔ asafo lɛ nɔ. Tsɔɔlɔ Afi, afee lɛ woloŋmalɔ nakai gbi lɛ kɛkɛ. Asafo nukpa Klɔte, Kɔleki, Maku, tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa, kɛ onukpa kome ko hu fata he. Osɔfo Kwame gbele kpee lɛ naa kɛ sɔlemɔ. Sɔlemɔ sɛɛ lɛ ekɛɛ: Masumɔ ni wɔtsɔɔ nɔ shi ni wɔtra amrɔ nɛɛ, kɛ hegbɛ ni wɔtra ni wɔbaawie nɛɛ. Mitsɛ nɛkɛ kpee nɛɛ yɛ hewalɛ ni aŋɔ ha mi akɛ asafo lɛ sɔɔlɔ kɛ enaakpãa kɛ eyitso fɛɛ hewɔ. Ni minukpa ni ji Osɔfo Wayo fa mi akɛ mibabote sane ko ni enitsulɔi ateŋ onukpa ni yɔɔ biɛ nɛɛ ena mli, koni mitao emli anɔkwale bɔ ni eyɔɔ pɛpɛɛpɛ. Nɔ ni ji enyɔ, nɔ nɔ ni adamɔ abu lɛ fɔ ni aheɔ lɛ too kome kɛ daa tukpai enyɔ. Miba ni masaa ni hejɔlɛ aba, shi jeee saneyeli miba. Asafo nukpa Klɔte kɛɛ: Wɔnunui sane nɛɛ kɛjɛ mɛi srɔtoi srɔtoi anaa, ni efee mi naakpɛɛ fioo akɛ tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa nyɛɛɛ ekɛ sane lɛ abafɔ Kakapɛmpɛm asafo nukpai ahiɛ kɛbashi ŋmɛnɛ ni osɔfoi eba nɛɛ. Shi no po efeee nɔ ko. Wɔbaasumɔ ni wɔle gbɛ nɔ ni tsɔ ni tsɔɔlɔi enyɔ ateŋ sane yajeɔ majiatsɛmɛi ateŋ, ni efeɔ akɛ hɔɔmɔ abaje mli lɛ. Owula Naatɛ Bruku le krɛdɛɛ akɛ eshiɔ wɔ asafo mla kɛ gbɛjianɔtoo. No hewɔ lɛ eha hetoo. Awula Maku here nɔ ekɛɛ: Mibi Kɔleki jɛ Damfa kɛba nyɛsɛɛ Sohaa ebabɔ mi akɛ tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa ba enyɛmimɛi komɛi aŋɔɔ yɛ shia mli ni lɛ Kɔleki lɛ eyɔɔ yɛ Damfa, ni enu ni skul nɔkwɛlɔ wie akɛ Kakapɛmpɛm jeee maŋ ni sa akɛ ahi mli. Glasi bɛ maŋ mli. Ni eba maŋ mli nɛɛ, Naatɛ Bruku efɔko enaagbamɔ kɛ Glasi kɛ Manchesi baa da. Efeɔ lɛ akɛ Naatɛ Bruku bɛ kaplɛ agbute nɛkɛ, tsɛ ebɔi nitsumɔ kɛjɛ afi 1910 mli. Efeɔ lɛ hu akɛ Naatɛ Bruku lɛ abɔ lɛ sulɔ kɛ yiwalɔ, ejaakɛ eyitso miiwa jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni wolomajemɔhe nɔkwɛlɔ po eye ehe odase nakai. Agbɛnɛ hu lɛ, Kakapɛmpɛm bii fɛɛ ahiɛ tsereɔ amɛ. No sɛɛ, amɛmaŋtsɛ nukpa fe fɛɛ ni yɔɔ Tsui lɛ feɔ eshishibii lɛ akooloo, ni etsuɔ amɛ shika, ni ekɛ shika lɛ tsuuu nɔ ko kpakpa ehaaa amɛ, ni fɛɛ sɛɛ hu lɛ, buului jwaŋ kooloi nɛɛ kɛɛ abama skul wulu tamɔ nɛkɛ yɛ amɛmaŋ aha amɛ. Enɛɛmɛi awiemɔi ni Kɔleki babɔ mi lɛ wo mi la, ni eha mikɛ tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa bolɔ saŋŋ diɛŋtsɛ. Kwɛ, Awura Maku, mɛɛ mɔ ko biko bo sane jajemɔ grɔgrɔ nɛkɛ? Klɔte kɛɛ. Mile akɛ tsɔɔlɔ Naate Buruku naa tse, ni tsɔɔlɔ Akwete Akwa baafolɔ enaa ni bɛ shishi, no ha mijie enaa. Awura Maku hu wie nɛkɛ. Ewie lolo ni tsɔɔlɔ Afi here nɔ ekɛɛ. Papa Osɔfo, ofainɛ. Gbi Sohaa ni atsɔɔ nɛɛ, leebi be ni miba skul lɛ, Awura Maku ewo enaa ewo tsoŋ, ni ebolɔ, ni ejɛ basabasa, taflatsɛ, tamɔ maŋnyo ko fioo lɛ nii. Migba kɛtee eŋɔɔ, miyabi lɛ mɔ ni ekɛna. Ekɛɛ, ekɛ tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa. Shi bianɛ tɔɔ nɛɛ Kɔleki babɔ lɛ amaniɛ ko ni ekɛjɛ Danfa nɛɛ. Kɛkɛ ni mikɛɛ lɛ akɛ, nɔ ni efeɔ lɛ esaaa lɛ kwraa akɛ asafo nɔkwɛlɔ ŋa. Ni amrɔ nɛɛ hu lɛ, mɔ ni ekɛɛ ekɛna lɛ, edamɔɔɔ ehiɛ. No hewɔ, kɛji mɔ ko ba ni ena lɛ, ewieee kpakpa yɛ ehe kwraa. Emɛ kɛyashi asafo nɔkwɛlɔ Naate Buruku aaajɛ hegbɛ ni etee aba, koni kɛ sane ko ni lɛ, ni ewu lɛ atsɛ ni awie. Shi be ni ebolɔ lɛ, tsɔɔlɔ bɛ jɛi. Ei, shi jeee akɛ tsɔɔlɔ nukpa damɔ jɛi ni ekɛ lɛ beɔ lo? Onukpa ekome bi nɛkɛ. Mile akɛ he ni midamɔ miwieɔ lɛ, tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa baanu, ni eje kpo, ni eba koni wɔbe, ejaakɛ ekɛ skul tsu lɛ mli jɛkɛɛɛ. Awura Maku kɛɛ. Amrɔ nɛɛ, baakɔ dani wɔna wɔle akɛ skul nɔkwɛlɔ Akwete Akwa nuko Kɔleki amaniɛ ni ebabɔ nɛɛ kɛyashi Ju lɛ ni maŋtsɛ kɛ asafoiatsɛmɛi ba. Ataa Otu, bɛgwafoi lɛ ekome kɛɛ. No sɛɛ agbɛnɛ, Ataa Klɔte hu wie kɛɛ. Tsɔɔlɔ nukpa Akwete Akwa, bo hu, mɛɛba ni maŋtsɛmɛi bana bo Ju lɛ ni obabɔɔɔ wɔ asafo nukpa lɛ amaniɛ ko kwraa? Aloo ni mɔ ni sa akɛ obɔ lɛ koni etsɛ wɔ ji mɔ ni kɛ bo tsɔ omla ko nɛɛ hewɔ? Jɛi mikɛ bo kpaaa gbee jogbaŋŋ. Ataa Otu kɛɛ, Ataa Klɔte, esa ni onu tsɔɔlɔ shishi. Mitao otee maŋtsɛ koo lɛ shi kojomɔ lɛ eko. Be ni onu he lɛ, eji ogbɛnaa akɛ oyanina tsɔɔlɔi enyɔ fɛɛ, ni obi amɛ sane lɛ, ni no sɛɛ oyamɔ onaa yɛ maŋtsɛ we lɛ, ejaakɛ bo lɛ, maŋnyo ji o. Shi ofeee nakai, moŋ ota mli ni abua sane lɛ yɛ maŋtsɛ koo lɛ shi. Oheŋ oyeŋ akɛ, kɛji bo akɛ nakai sane yi lɛ, obaasusu akɛ asafo nukpa lɛ bɛ ohe suɔmɔ kpakpa ko. No hewɔ, tsɔɔlɔ Akwete Akwa gbɛjianɔtoo lɛ, mi lɛ, mishwaaa lɛ kwraa. Esane yɛ mli. Shi kɛji oshwa skul nɔkwɛlɔ Akwete Akwa akɛ ebabɔɔɔ asafo nukpa lɛ, mɔ ni ji asafo lɛ nɔkwɛlɔ ni eshia sane lɛ jɛ kɛtee maŋtsɛ we lɛ, lɛ te obaakɛɛ lɛ tɛŋŋ? Ataa Lami, lɛ hu sɛɛkpee bafata onukpai lɛ ahe, bi nɛkɛ. Ataa Klɔte kɛɛ, oo, asafo nɔkwɛlɔ Naate Buruku yeɔ fɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli yɛ sane nɛɛ mli. Tsɛ, ayeko sane lɛ moŋ. Ao, mi lɛ mibɛ ni Kɔleki ba, ni be ni miba hu ni abɔ mi lɛ, miya akrowa ko. No hewɔ, minaaa hegbɛ mayana Akwete Akwa kɛ maŋtsɛmɛi. No hewɔ, minako Akwete Akwa kɛyashi Ju lɛ ni maŋtsɛmɛi ba. Naate Buruku hu jie naa nɛkɛ. Kɛkɛ ni enyɛmi Osɔfo Kwame te shi damɔ shi kɛ mlifu ni ekɛɛ, Naate Buruku, mɛɛba bo lɛ, mɔ ko mɔ ko kwraa ehiii ehaaa bo yɛ je nɛɛ mli lɛ? Kwɛ naajiemɔ kpɔtɔɔ ni okɛŋmɛ shi, ni okome too yitso lɛ eja po ni ehiii. Okɛ oŋa, nɛkɛ nii nɛɛ edi nyɛhe. Kɛ nyɛ nyɛbaakwɛ ni nyɛkpa, nyɛkwɛa ni nyɛkpa. Osane lɛ ejaaa kwraa, oyeɔ fɔ, ni ohe ejeee mli kwraa. Agbɛnɛ, Tsiɛ Klɔte te shi wie ekoŋŋ ekɛɛ, shi wɔɔsumɔ ni wɔle mɔ ni kɛ sane lɛ jɛ shia nɛɛ kɛtee maŋtsɛ we lɛ. Bo, Owura Naate Buruku, wɔmiibo bo toi. Aa, miŋa kɛɛ, bɔ ni sane lɛ dɔ lɛ sɔŋŋ ha hewɔ, emɛɛɛ mi kwraa ni eyakɛɛ enyɛmi asafoiatsɛ. Naate Buruku jie naa nɛkɛ. Maku kɛɛ, oo daabi, jeee nakai ji sane lɛ. Sane lɛ ji, beni Kɔleki bakɛɛ mi sane lɛ, ni mihiɛ bolɔmɔ, kɛkɛ ni trukaa ni minyɛmi lɛ eko baje jɛi, ni ebabi mi nɔ ni feɔ mi, ni mibɔ lɛ amaniɛ, ni lɛ hu bɔ ni sane lɛ fee ha sɔŋŋ hewɔ, etee eyabɔ enyɛmi nuu ni ji asafoiatsɛ. Papa Osɔfo kɛ onukpai, nɔ ni Awura Maku jaje nɛɛ fɛɛ, ekome folo bɛ mli. Lɛ diɛŋtsɛ ekɛ ebi Kɔleki tee maŋtsɛ kɛ asafoiatsɛ ŋɔɔ, ni eyabɔ amɛ amaniɛ. Nakai ji bɔ ni maŋjiatsɛmɛi kɛɛ wɔ. Tsɔɔlɔ Akwete Akwa kɛ Tsɔɔlɔ Afi tsɔɔ sane lɛ mli nɛkɛ. No hewɔ, onɔ kɛ owu nɔ kɛ tsɔɔlɔi anɔ ni kɛ owu nɔ yaa, te mli nɔ ni wɔhe wɔye akɛ anɔkwale hu? Osɔfo Kwami bi Awura Maku. Maku nyɛɛɛ naa ajie. Be ni bo Tsɔɔlɔ Naate Bruku, ojɛ gbɛfaa kɛba, ni enɔ Ju, ni maŋtsɛmɛi bana Tsɔɔlɔ Nukpa Akwete Akwa kɛ bo Naate Bruku fɛɛ yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli, mɛni okɛɛ yɛ sane lɛ he? Kɛtsɔɔ akɛ, jeee okɛ oŋa gbee kpaamɔ ni? Ataa Otu bi Tsɔɔlɔ Naate Bruku. Naate Bruku nako ajie naa, ni Awura Maku kɛɛ, Tsɔɔlɔ Naate Bruku nyɛŋ nɔ ko awie aha Tsɔɔlɔ Nukpa Akwete Akwa, ejaakɛ jɛ sɔŋŋ Akwete Akwa jɔɔ lɛ, ni ekɛ lɛ jɛɛɛ weku hu. Ataa Klɔte to he ha lɛ ekɛɛ, yɛ, belɛ Awura Maku, nyɛ Kristojamɔ nɛ. Akɛ, kɛji onyɛmi Kristofonyo, Nyɔŋmɔ nitsumɔ hefatalɔ eko, loo mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ efee bo nɔ ko ni edɔ bo, ni bo hu ona ni afee lɛ nɔ ko loo eyɛ haomɔ ko mli lɛ, oyajieŋ lɛ, ejaakɛ efee bo nɔ ko fɔŋ be ko pɛŋ. Ni enɛ okɛ owu Naate Bruku nyɛkɛtsɔɔ wɔ gbɛ yɛ Kristo asafo lɛ mli lɛ lo? Nyɛbɔ mɔdɛŋ pɛ. Nɛgbɛ sanetsɛ lɛ yɔɔ? Nɛgbɛ Teshie tsɔ amɔtɔn nɛɛ? Osɔfo Kwami bɔi Kɔleki shibimɔ nɛkɛ. Atee atsɛ lɛ kɛba. Osɔfo Kwami kɛɛ, Kɔleki, gbaa agwabɔɔ nɔ ni ole krɛdɛɛ yɛ sane nɛɛ he. Kɔleki kɛɛ, papa, miikpa bo fai, miwieee nɔ ko dɔŋŋ yɛ sane nɛɛ mli. Nɔ ni miyɔɔ kɛɛmɔ, miyawie momo yɛ maŋtsɛ we lɛ, ni akwɛ akura hu momo. Mileee daa eko ni abaata yɛ biɛ nɛɛ. Kɛkɛ ni Kɔleki te shi, ni enyɛ Maku hu yi esɛɛ ni amɛje kpo. Ni amɛshɛ tɔkemɔ kɛ bɛguafoi lɛ ajɛmɔ yɛ kpo lɛ nɔ. Ei, mɛɛ jeŋ ko baa nɛɛ? Asafo nɔkwɛlɔ, mi diɛŋtsɛ misɛɛ hobi kwɛ mihiɛ kɛ miwie nɛkɛ Ga. Osɔfo Kwami wie nɛkɛ, ni naagbee lɛ ekpla esɛŋ hu. Agbɛnɛ, Osɔfo Kwami kɛɛ Tsɔɔlɔ Nukpa Akwete Akwa akɛ ewie nɔ ni ele yɛ sane lɛ he. Amrɔ nɔŋŋ ni onukpai komɛi fɔ enɛ akɛ, dabida, Osɔfo, Tsɔɔlɔ Nukpa Akwete Akwa ewieee nɔ ko nɔ ko. Sanetsɛ ni kɛɛ ajɛ etsɛ kɛ enyɛ kɛ emaŋtsɛ kɛ emaŋbii ni enu ni ebawie. Ni otsɛ lɛ akɛ nɔ ni enu ni ena ebawie yɛ wɔhiɛ koni wɔ fɛɛ wɔnu lɛ, nɛgbɛ mɔ lɛ yɔɔ? Mɔ nɛɛ hu lɛ, adesã ko hu bi ni? Agbɛnɛ, gua lɛ tra shi fe hiŋmɛitswaa etɛ ni mɔ ko mɔ ko etswaaa esɛŋ. Naagbee Osɔfo Kwami ha amɛsɔle, ni sɔlemɔ sɛɛ ekɛɛ, masumɔ ni mikɛ onukpai lɛ akpe fioo yɛ agbo lɛ naa. No hewɔ, Osɔfo Kwami kɛ ajinafoi lɛ je kpo koni ayakwɛ bɔ ni abaatsɔ agbe sane lɛ naa aha. Be ni amɛshɛ agbo lɛ naa ni amɛbɔi sane lɛ mli taomɔ jogbaŋŋ, asafo nukpa Klɔte kɛ onukpai komɛi fɛɛ wie amɛjwɛŋmɔ amɛkɛɛ, Osɔfo Kwami, anɔkwale ji akɛ onyɛmi Naate Bruku kɛ eŋa kɛ ebii lɛ yeee sane lɛ jogbaŋŋ kwraa. Sane ni ahiɛ nɛɛ, kɛji tsɔɔlɔ kɛɛ ekpɛlɛɛɛ bɔ ni maŋtsɛmɛi ebua lɛ, shi ekɛ miiya amralofoi amli ni ayaye lɛ, ekɛ hiɛgbele kpɔtɔɔ baaba. Kwɛ nɔ ni atsɛ Kɔleki ni efee. Aso eja gbɛ, aloo eyɛ fɛo akɛ asafo nɔkwɛlɔ bi afee nɛkɛ? Agbɛnɛ hu lɛ, bei ko yɛ Naate Bruku kɛ Tsɔɔlɔ Nukpa Akwete Akwa teŋ ni nyɛ nɛɛ kɛ bii nɛɛ fɛɛ le. Namɔ le akɛ hetsɛ naa gbekɛ nɛɛ kɛbafee nɔ ni efee nɛɛ? Ei, bei ko yɛ amɛteŋ? Mɛni bei ni? Osɔfo Kwami bi. Tsɛ Klɔte kɛɛ, enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ole, ni onyɛmi lɛ, ehiɛ yitso srɔto ko kwraa. Edɛŋ masha. Nyɛsɛɛ nɛɛ skul nɔkwɛlɔ yahe kaaloo ni ekɛbasha skul lɛ fɛɛ fɛfɛo nɛkɛ. Onyɛmi lɛ kɛ lɛ fo shi kɛɛ eyahe kaaloo kɛ skul shika, ni ebahɔɔ eye shika. Ni kɛji obi lɛ mɛi ni Akwete Akwa yahɔɔ ha koni ayabi amɛ koni kɛ fee sɛɛ ni akɛ tsɔɔlɔ awie he lɛ, saŋŋ ekɛɛ etsɔɔɔ. Krado wa ni tsɔɔlɔ yahe ni akɛŋmɛɔ gbekɛbii atee afi lɛ mli lɛ, etee eyakumɔ kwraa, etsɛrɛ eshwie. Akwete Akwa babɔ wɔ amaniɛ. Be ni wɔtee lɛ bimɔ, efee wɔ kɛ lɛ teŋ bei, ni wɔbe waa diɛŋtsɛ. Kwɛ Dɔmprɛ, lɛ diɛŋtsɛ etsɛ gbekɛbii. Ekɛɛ gbekɛ awo etsu nyɔmɔwoo. Ni Akwete Akwa kɛɛ dabi, shi tsɔɔlɔi fɛɛ ni yɔɔ asafo lɛ mli lɛ, asafo lɛ woɔ nyɔmɔ haa amɛ. Enɛ hewɔ hu, ekɛ oblanyo lɛ be. Agbɛnɛ nyɛsɛɛ nɛɛ kpaakpa, eŋma yakayaka wolo ko eyafolɔ skul nɔkwɛlɔ lɛ naa eha Osɔfo Wayo akɛ etsɔɔ gbekɛbii lɛ nii, eshi amɛ eyanyiɛɔ maŋ bɔ ni esumɔɔ yɛ skul be mli. Kapɛji sɔŋŋ etsuɔ gbekɛbii lɛ. Osɔfo Wayo kɛ sane lɛ baha wɔ yɛ biɛ ni wɔbote mli. Wɔkwɛ mli lɛ, osɔfo, ekome folo nɛkɛ bɛ mli. Moŋ, wɔbii ni yaa skul lɛ bakɛɔ wɔ bɔ ni Akwete Akwa fɔɔ amɛ saramɔ, ni amɛtsɔɔlɔ moŋ taaa shi kwraa yɛ skul tsu lɛ mli ni eetsɔɔ amɛ nii. Kɛ bɔ ni wɔ moŋ Naatɛ Bruku bawoɔ amɛ yɛ skul, ni kɛji Akwete Akwa banina ni ekɛ lɛ tee he wiemɔ pɛ, elɛɛmɔ atswɛrɛ naa ewo lɛ. No hewɔ, osɔfo, bei kã shi yɛ amɛteŋ momo, ni Naatɛ Bruku bii lɛ amɛdara, ni amɛbaanyɛ amɛbe amɛtsɛ aloo amɛnyɛ he bei. Onukpa lɛ ekome kɛɛ: Aa, ni te wɔɔfee tɛŋŋ? Kɛji wɔbo Akwete Akwa bem lɛ, belɛ esa akɛ Naatɛ Bruku ayakpata maŋtsɛmɛi, ejaakɛ etsɔɔ akɛ ebii lɛ ebajaa amɛ. Ni esa akɛ efɔ Akwete Akwa hu he eha lɛ, ejaakɛ egbe ehe guɔ, ni ewo ehe muji eshi nɔ. Ni esa akɛ eyafɔ wolo majemɔhe nɔkwɛlɔ hu he, ejaakɛ lɛ hu efolɔ enaa. Kɛji eba lɛ jalɛ saneyeli gbɛ, Akwete Akwa sane yɛ mli. Ni kɛji abu Akwete Akwa bem lɛ, nɔ ni baanyiɛ sɛɛ hu ji akɛ ebabu asafo nɔkwɛlɔ Naatɛ Bruku ehaaa nɔ ko nɔ ko, ejaakɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔle bɔ ni egba gbekɛ nɛɛ naa eha. Ni no hu ha mibii lɛ nitsumɔ aya nɔ. No hewɔ, misusu akɛ wɔyasaa amɛteŋ kɛkɛ, ni akabu bem, ni akabu fɔ, koni maŋtsɛmɛi wɔyana amɛ, ni wɔkɛ amɛ awie akɛ amɛkɛ amɛnane anaanɔ kɛkɛ lo. Kɛji amɛfee nakai hu lɛ, belɛ amɛtsɛ toigblamɔ nii anɔ fioo amɛha wɔ. Mijwɛŋmɔ nɛ, Osɔfo Kwame kɛɛ. Kɛji nɛkɛ okɛɛ hu lɛ, ogbee lɛ esha ko bɛ he, wɔbɛ he sane ko. Wɔtee gɔŋ yiteŋ mɔ yɛ maŋtsɛmɛi aŋɔɔ, Shirɛ Klɔte hu kɛɛ. Bɛguafoi asɛɛ tswa shi saŋŋ diɛŋtsɛ fe ŋmlɛtswai 2 kɛ fa sɛɛ dani amɛba. Be ni amɛba lɛ, Ataa Klɔte fee amɛnaawielɔ. Enɛ hewɔ ete shi ni ekɛɛ: Wɔshi nyɛ fioo kɛtee agbo lɛ naa wɔyasusu sane lɛ he. Wɔyɛ sane lɛ he susumɔ nɔŋŋ ni wɔna adafitswaa akɛ onukpa ko ewo ehe nɔ yɛ akrowa lɛŋ, ni akɛ lɛ miiya tsuiŋ ayato lɛ yɛ jɛi. Ni asafoiatsɛ kɛ maŋtsɛ fɛɛ baaya. No hewɔ, wɔfo wɔjinaa nɔ, ni wɔsha foi wɔyanina amɛ dani amɛya. Wɔtee amɛkɛ wɔ kwɔlɔ gɔji saŋŋ diɛŋtsɛ, ni wɔ hu wɔkɛ amɛ yiyi waa diɛŋtsɛ. Belɛ, nɔ ni wɔmɔ kɛba kɛkɛ ji, amɛkɛɛ daa amɛjie tɔ kome yɛ nɔ, shi too lɛ nɔ ko bɛ ni afeɔ ehe dɔŋŋ. No hewɔ, skul nɔkwɛlɔ Owura Akwete Akwa abaha too gwantɛŋ osai agbo kome, kɛ daa ni wa tɔ kome, kɛ biɛ hu tɔ kome. No hewɔ, sane ni wɔkɛjɛ gɔŋ yiteŋ yɛ maŋtsɛ we lɛ kɛba nɛ. Owura Akwete Akwa bi nɔ nɔ ni osɔfo kɛ asafo onukpai lɛ damɔ, ni amɛkpɛlɛ nɔ akɛ maŋtsɛmɛi agbala etoi lɛ. Shi Osɔfo Kwame kɛɛ, ekɛ enane enaaa nakai sanebimɔ lɛ nɔ, ejaakɛ ebaaa saneyeli. No hewɔ, ekpa tsɔɔlɔ Akwete Akwa fai ni emɔ toigblamɔ lɛ mli kɛkɛ, ni wolo nɔ agbi. Enɛ sɛɛ, asafo onukpai lɛ wie tsɔɔ Akwete Akwa saŋŋ, ni emɔ toigblamɔ lɛ mli kɛkɛ ni ajɔ. Wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ sɔŋŋ ha Akwete Akwa he jɔ, ni ekpɛlɛ nɔ, ni eyaha maŋtsɛmɛi amɛkpatamɔ nii lɛ, ni etu esane fɛɛ ewo Naa Nyɔŋmɔ dɛŋ. Agbɛnɛ, mɛi saŋŋ wie tsɔɔ Akwete Akwa kɛ Naatɛ Bruku kɛ tsɔɔlɔi krokomɛi ni yɔɔ Gwaabɔɔ mli lɛ kɛ amɛŋamɛi fɛɛ yɛ bɔ ni amɛtsɔ amɛhi shi amɛha yɛ asafo lɛ mli. Naagbee lɛ, Osɔfo Kwame te shi damɔ shi, ni efɔ enaa ekɛɛ: Tsɔɔlɔi, Owura Naatɛ Bruku, Akwete Akwa, Afi, masumɔ ni nyɛfee ekome kɛtsu nii lɛ, yɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli lɛ, ana nyɛ akɛ gbɔmɔ kome kɛ nitsumɔ kome mli bii. Nyɛjiea nyɛhe shi akɛ tsɔɔlɔi kɛ asafo nɔkwɛlɔi. Kɛji huhuuhu yɛ nyɛteŋ lɛ, nyɛnitsumɔ damɔŋ shi, ni eyeŋ emuu hu gbi ko gbi ko. Akwete Akwa adesa wolo lɛ, enaagbee nɛ. Kɛji ona he miishɛɛ, gbaa mɛi krokomɛi hu he ni amɛbaana adesa lɛ yɛ ni amɛbo toi. Suɔlɔ toibolɔ, oyiwaladɔŋŋ babaoo kɛ mi toiboo. Tswa, omanye jurɔ abla wɔ.